Tēt, kwēi mes jāmai, prawerru waidīntun. Teinū ast prei tikrai anga prei kāirai? Prei kāiran tū turri teinū. A, uz stan, uz stan. Na Lofotans? Plūjimai zentli tālis en stesmu azzaru. Kaddan wīrstmai buwusis plēisan, tad tēt plāwēlus si be asmai. Kwēi asmai? Nu, na Lofotans. As mīri, kāi na Lofotans būlai prawerru biskin tālis plūtwei. A kas sta ast Lofotai? Lofotai sta stawīdas salas prei Norwigimans. A, sala. Kwēi ast mīstan Narvik, ebzūrgi stwen. Sirzdau Narvikan be Tromsø. Ni aīna sala, tūlan salas? Tūlin, tūlin, sta. Tūlan salas. Aha. Arhipelāgs. Arhipelāgs, aha. Zuks. Inga zukauja. Kelli zukkans preizukausi? A zukkai ni ast. Pastippai ni ast. Pastippai ni ast. Kas wīrst bilīwuns, kawīda ast gilwa teinū? 11 be 3. Gilwa ast 11. Nu, beggi mes sakim aīna bāngans. Jā. Kas bāgan bēi adder 3. A teinū jāu, nu, 11 prast. 11. Aha. Bāngas preidāst gilwan. 10 be 9. A teinū 10. Kawīds zuks? A kāigi tāns ast bilītan? A kawīds zuks mazzi būtun en azzaru? Azzegis? En šismu azzaru tū zukawuns? Jā, jā, Inga, Alna, kursan. Laikāis. Pawartintun stwen štīrin. A sta sala anga ni? Ni, ni, stwi ni ast salas nō šin azzaran. Sta pussisala? Jā, pussisala. Aha. En pīrsi kursan stwen. Nu labbai, āntran as wīrst gabbuns, teinū turrimai, Alna, na kursan dirēis, na kursan dirēis, kwēi tū plūja. Widāi tū, tū turri laikātun, tīt turrimai praēitwei. Okei, labban. Ni, āntran wīrstmai gabbusis, widāi tū, ilgāisin, labbai, ir wīrst tebbei aupalluns, labban? Ot stwi biskin delīkans turri dirēis. Alas, tāta, ni, alas, no stan as ni wīdai gabbusis zukas. Labbai, panzdau wīrstmai ilgāisin ir aupallusis, labbai? Tīt prawerru laikātun drūgin, ni, a widāi tū, a teinū Alna ni mazēi nika segītun, beggi mes kitā aldi plūwusi, mes turrimai tīt labbai praplūtwei prei sin. Izan kan tū widāi, prawerru tīt praēitwei, kāi turīlai aldin iz kāiran pāusan. Mes turrimai laikātun si prei tikran. Ik tū widāi kāiran burtan, tū ni mazzi, tū ni assei pīrzdau snāpan praēitwei. Kāigi ast gilu? 10 be 5. Ale ni wīrstmai aupallusis āntran. Wīrstmai si wis kwēi ast drūgei. Mes stwen wīrstmai mazīwusis na āntran krantan sebbei īmtun. Prei krantan prawerru. A prei nūsan krantan ni ast drūgei. Nu stwen, kwēi ast mutinjas, nu. Ast. Ast drūgei? Ast. Ast, faktiskai, stwen tālis ast, nu. Ir stwen as mazzi prei mūtin tebbei aupaltun drūgin. Adder mes turrimai twajjan dalkin īrstwin. Sta arwjan turri tēt anga ni arwjan? Jā, arwjan. Aha. Mazīmai prei drūgin gabtun zukkans. A tēt ka, mazzi būtwei arwiskai nūmans ainuntkwei stātwei be pabandātun zukkautwei? Šo, šo. Jā. Okei, pakawīngi. Spārwa. Teinū ast spārwa. Spārwa nōpallusi nō mans. Alna, laikāis kursan. Oi. Pamīrsusi, pastippai en kittan pāusan, en kittan līnkin, teinū plūjamai. Stwen mazīngi bandais prei šans garrins plūtwei, jā? Be prei drūgins wīrstmai plūwusis. Teinū stwi spārtai turrimai praēitwei, sirzdau šans dwāi. O, tīt, labbai, teinū plūjamai, labbai, tīt stawīdan kursan laikāis. Plūjamai. Ni, ni na aldin, pagār turrimai praēitwei. Paprezzi? Widāi tū, o, tīt, nu, sūit, sūit, ni stwen, stwen plūjais, na azzaran, korīgis kursan. A, plūjamai. As jū plūjamai. O, tīt plūjamai. Inga, kāi tū stwen gnetta? Prei mūtin jāu? Stwen panzdau āntran rēizan wīrstmai sebbei stwi plūwusis ainuntkwei, labbai. A panzdau prei mūtin. A ka, zukkautwei ni kwaitēi? Tū kwāi gabtun be īstun. A sen ka tū teinū mazīlai zukkautwei? Stwi as turri dalkin. Ni, adder ka turītun per zukkans, kāigi... Gailīnis kirmans mes turrimai. Ai, tū turri kirmans? Jā. Aha. Stwi ainuntkwei turri, jā? En aldei, aha. A ka, a tenēi gīwai? Jā. Ai, iskwendau tū immuns? Nu, stas mussas lārwis. A, tū wisaddan kāupa būtwei. A ka, wisaddan gattawintan tennans angā laīka tennans ainuntkwei stwen en padwarju? Angā iskwendau tū šandēinan immuns tennans? Ni, ka tīt kāupusis stan, a, papresta. Mazīngi stwi jāu. Kālis stwi? 11 metris. 11, labbai. A mazīngi stwen biskin tālis wīrstmai. Stwen per pawārtan as turēilai. Kursan korīgis, dirēis, stas wangina kursan. Indikātōrs turri wis stwi, alnas tīri. Stwen, widāi tū, plūjais. Turrimai ebjātwei, stwen plūjais. Teinū biskin en drugjan, jā? O, teinū labs kurs, stawīdan kursan bāndais laikātun. Zentli, teinū entikriskai lāikais. Jā, jāu tikrinais, beggi jāu per spārtai, jāu slalomas segēimai. Nu, plūjamai dabber biskin, beggi alna panzdau. A ka sta waidinna, a ka sta waidinna? Ale ka waidinna stas, kas sta, be kas stan waidinna? Stas kōmpas, a ka waidinna kōmpas? Ka šī strīlika waidinna? Kwēi ast? Ni pamēna tū? Kwēi ast pussideinan? Zemmis līnkjans wissans, jā, waidinna? Zemmis, jā, adder strīlika ast tīt na pussideinan. 13. Mes teinū jāmai en A, 13, sta jāu labbai, dīgi. Nu, stwi. Stwi, kwāimai plūtwei? Okej, stan izklāwuns motōran. Biskin en driftu turrimai, wis mans ebwartinnus. Per mans ēit, waīda tū, mazīngi izēimai tennan, nu. Stwen sen būrins laīwan, jā? Jā. Zūit debīkan. 12 be newīni. Nu, nūmans prawerru walnan prei pālsan. Jā, wis izēimu. Izgūbus nesmu iz kursan. A czekaj, bo palca ja nie mam. Kas ten ast na krāntan? Okej. Jā, ast 13. A kawīdan dīwan šī aldī mazzi laikātun maksimālan? Nikaddan ni asma mattawuns. Na bencīnis motōran 10 kilometran na stūndin. 10 kilometrans, jā? A stwi mazzi būtwei kawīdans dwāi, trīns? Oi, tūls, tūls. Tūls, jā? Tūls, nu. Asmeta. Tēt, ankeris. Enmettusis ankerjan en undan. Kāi ni auplūlimai ainuntkwei. A teinū dirēimai, kāigi nūmans wīrst segīwuns stas stan laīwan. Ni, tāns spārts tusnai plūja, mennei perwaidinna, tāns ni segēi bangans. Nu, tāns ni, kas segēi? Laīwai sen motōran segēi bangans. A, jā, jā. A, nu jā, sta sen būrins ekolōgiska aldī. Teōretiskai elektriska dīgi ast ekolōgiska, nu, adder tū kraūnan būtwei, ainuntskwei turri strāwan. Jā. Iz anglin. Iz anglin, jā? Nu jā, akiwistei. A tū alniks stwen trepins ni turri teinū. As waīda tū ka, mazīngi walnai trepin wīrstmai nō šin pausan pramontīwusis, labbai? Jā. Kas pagaū? As stwen, as sen šin īrklin problēman, jā? Wismai, jā. As turri matautun stwen skrubin be. Kērītis, nu? Vai, nu, dzeistan, nu, bez, Ā, plūja stan laīwan. Adder emnin dīgi ni turri. Nēr tik tū ni turri emnin stwen per stan. A ik tū peisālai subs, sta būlai mazīngi? Sta ni kontrolēi ainunts, ni? Adder as turri dīgi turītun nummerin, beggi as, nu, tēr na jūrin tū mazzi tīt registrītun pa emnin. As tīt na azzaran as turri turītun nummerin. Ni ast? Ast. Tū ni widāwusi dabber nūsan nummerin? Ni. Stwen, tīt. Sta ast Pamari, PM, Pamari, sta ast ragiōns. Sta mazzi laikātun stiprei tēr. Tēr sen flamingan. Dirēis, kāi ni auskrāidlai flamingan, aha. Walnai as izēit, fēi panzas, oi, Inga, ni. Adder sta per arwi, teinū ni ast per stan. Tēt, kas sta? Nu, stwi ast kastens. Sen wissans, ik mēnumans būlai prawerru motōran reparīntun, undan, muslīntun aldin. Sen dēla pagabtins, jā? Jā. Sen dēla pagabtins. Dīgi ka? Teinū wīrstmai stan teīkawusis, mazzi būtwei jāu. A ni, wērpjais, wērpjais. Wīrstmai izgūbusis. A, as... Tēt, kāi tū esi segītun, kāi būtwei. Inga sīndusi prei Autrimpan. Nu. Tēt. Kwēi ast, Inga, Autrimpus, adder Bardaitis, kwēi ast Bardaitis? Kwēi? Stwi, nu. Tikrōmiskan, jā. Perka nūmans šis Bardaitis na aldin? Beggi tāns mazzi dātun nūmans zukkans be labbans wītrans.